Again, si Ma'am nyo dya liwat. So, for today, may gusto ako i-share kaninyo kay I know iban sini bago sa pamatian nila. Simple lang, comparing Ilonggo terms or words to its equivalent Karay-a terms or words nga usual namon diri ginagamit sa eskwelahan. Come on, watch and enjoy with us. First word, hampang. Kadto di, hampang ta si makadali. In Karay-a, adto dya, masipal kita. Second word, akigan. Akigan ka gid ni nanay mo. In Karay-a, karaan ka gid ni nanay mo. Number three, lakat. Lakat na ta. In Karay-a, mapanaw na ta. Four, pag-isip sang numero. Isa, duwa, tatlo, kadto na di. In Karay-a, sara, darwa, tatlo, adto dun dya. Number five, ido. Hatagan mo ko ido. In Karay-a, taw-an mo ko ayam. Number six, kuring. Damo kami di kuring sa balay. In Karay-a, rako kami di kuti sa balay. Number seven, panyaga. Langga, kapanyaga ka na? In Karay-a, nangga, kaigma ka na? Number eight, upod. Sino upod mo? Upod lang ta. In Karay-a, sino imaw mo? Imaw lang ta. Number nine, law-ay. Law-ay man na ginpili mo nga bayo. In Karay-a, kado man ang ginpili mo nga bayo. And last, lain. Lain man na. In Karay-a, bukon ria. So, amo lang dia ang mga few of the examples nga mga words in Ilonggo with equivalent term in Karay-a. So, kung gusto nyo pa mabal-an ang iban, kag gusto nyo mag-share sang iban pa nga mga terms, abi pag-comment sa may comment section below. So, see you sa next agenda or topic naton. Have a nice day! Bye-bye!